Carèta èmolaè kalabân nampèllaghi sèttong kalowarga sè teppa'na along-polong ngakan abhâreng. John salaku kepala rumah tangga sekaligus mantan tentara. John rèya andi' duwâ' ana', sè towa'an nyamana Travis bân sè ngodâ'ân nyamana Luke. Jhughânan John andi' binè sè cè' raddhinna sè nyamana Elisa. Amarghâ abit ta' along-polong bân kalowargana, akhèrra John arencana kaangghuy ngajhâk kalowargana alan-jalan, tapè ternyata è dinna' Elisa ta' bisa noro'. Akhèrra John coma ngajhâk Travis bân jhughânan Luke. Sèngkat carèta, akhèrra è kadhâghung John pon mangkat kana', bân è dinna' ternyata John ngajhâk kancana sè nyamana Ben. Akhèrra John, Ben, Luke bân jhughânan Travis langsung alan-jalan, sè è dimma lan-jalan rèya entar camping è tengnga hutan. È tengnga parjhâlânan, John bân sè laèn nemmo sèttong kennengngan sè mencurigakan. Akhèrra Ben bân John pon langsung entar kaangghuy marèksa, bân ternyata ajiyâ pabrikna narkoba. John bân Ben pon ètemmo bân para antek-antek bân para ana' buwâna bos narkoba. Ta' bisa buru polè. Akhèrra ketika Ben mundur kana', tiba-tiba teppa' ka bom sè langsung aleddu. Saamponna ngèdingngaghi monyèna bom, akhèrra Travis pon langsung entar dâ' bapa'na bân ternyata è dinna' Ben nyabâna ta' bisa èsalamettaghi kana'. Akhèrra Travis pon èsoro bân John kaangghuy kalowar dâri hutan bân nyarè partolongan. Sedangkan Ben è dinna' kana' la ta' kowat polè bân akhèrra Ben pon matè. Sedangkan dâri budi John ampon èkeppong bân para ana' buwâna bandar narkoba, tapè amarghâ John rèya mantan tentara, akhèrra John bisa alabân dâ' sadhâjâna ana' buwâna bandar narkoba. Ta' ngetter sama sakalè. Bân sedangkan è kennengngan laèn, ternyata Travis bân Luke pon èkollè bân bandar narkoba, tapè ontong Travis marè nelpon polisi. John sè ghi' ta' tao bahwa ana'na ampon èkollè bân bandar narkoba pagghun akèkèt bân para ana' buwâna bandar narkoba. È dinna' John makè èkaroyok pan-bârâmpan orèng, pagghun tadâ' bisa sè makala John. Sampè' akhèrra polisi pon dâteng, tapè sayang sèbu sayang amarghâ neng kennengngan jiyâ coma bâdâ John. Bos bandar narkoba bân ana' buwâna la nyèngghâ kabbhi, akhèr kana' èsangghu John sè andi' dâ' kennengngan pabrik narkoba rèya. Akhèrra John pon èsambi dâ' kantor polisi. John berusaha jellassaghi bahwa John rèya ta' bersala, tapè para polisi ta' parcajâ amarghâ ketika polisi dâpa' neng TKP coma bâdâ John. Sèngkat carèta, akhèrra Elisa pon dâteng dâ' penjara kaangghuy nèngghu dâ' kabâdâ'ânna John. Bân tiba-tiba bâdâ orèng sè nelpon dâ' Elisa sè ternyata ajiyâ bos bandar narkoba. È dinna' bos bandar narkoba ngoca' dâ' John bahwa ana'na bi' engko' teppa' èsekkap. Kakè kodhu nyambi dâ' sadhâjâna narkoba sè èsita bân polisi, mon terro ana'na salamet. Bâktona coma neng 3 arè. Saamponna tao bahwa ana'na èsekkap bân para bandar narkoba, è dinna' John ayakinnaghi dâ' para polisi bahwa John rèya ta' bersala, tapè tadâ' sè parcajâ, coma sèttong polisi senior sè parcajâ dâ' John sè nyamana Bobby. Bahkan dinna' Bobby aberri' informasi tentang bos-bos narkoba jiyâ, bân jhughânan Bobby abebasaghi dâ' John dâri penjara tanpa sepengetahuan kepala sipir. Bân Bobby dhâddhi jaminan, Bobby sè maso' dâ' penjara. Tanpa basa-basi, John pon langsung entar dâ' ana' buwâna bandar narkoba bân langsung èpakaropok. È dinna' John atanya, "È dimma kennengnganna markassa bandar narkoba?" Tapè ta' èjâwâb kèya, akhèrra èpok-pakaropok kana' bân John. Pagghun ta' ngako kèya, akhèrra bi' John ètèmbak pokangnga. Akhèrra èkabâlâ kèya è dimma lokasina markas bandar narkoba, bân John pon dhuli nyèngghâ dâri kafe jiyâ. Sèngkat carèta, è dhâghung Dobbs, bandar narkoba teppa' nang-tennang bâdâ è markassa tanpa tao bahwa John la dâteng kalabân ngangghuy mobil. John pon ajhâlân kalabân ngastètè maso' dâ' markassa bandar narkoba bân nèmbak dâ' sadhâjâna ana' buwâna bandar narkoba. Bânnè coma sèttong otabâ duwâ', tapè cè' bânnya'na bi' John ètèmbak kabbhi kana'. Aslina ta' maso' akal kèya, yâ dâ'remma kèya cè' la nyamana lakon, ta' iyâ? Ètèmbak kabbhi tadâ' bisa sè matè'èn John. Akhèrra John pon katemmo kèya bân Travis, tapè ternyata Luke ampon èkèbâ buru bân Dobbs sè buru dâri markas rèya. Tiba-tiba polisi pon dâteng kaangghuy ngeppong markas narkoba jiyâ. Akhèrra John nyoro Travis kaangghuy entar dâ' polisi malè aman, sedhengan John langsung buru kaangghuy nabâng Dobbs bân jhughânan nabâng Luke. Sèngkat carèta, è bâkto malem, John bân Travis mon-temmonan è romana Ben, bân ternyata sampon nyarè informasi bandar narkoba sè saongghuna jiyâ ajiyâ bapa'na Dobbs sè teppa'na è penjara. Akhèrra, John pon andi' rencana kaangghuy abebasaghi bapa'na Dobbs rèya dâri penjara malè bisa èporop bân Luke. Akhèrra, John mènta tolong dâ' kancana sè padâ tentarana kaangghuy ngaterraghi John dâ' penjara kalabân aghuna'aghi pesawat, karna ternyata John anèyat maso'a dâ' penjara kalabân lèbât attas alonca' dâri pesawat. Akhèrra, John pon langsung alonca' dâri pesawat kalabân ngangghuy parasut. Bahkan è dinna' John bisa salamet dâri menara pantauan sè bâdâ neng penjara. John pon ngontallaghi bom asap sopajâ'â kabâdâ'ân neng penjara rèya kocar-kacir. Saamponna John toron kalabân parasutta, John pon ajhâlân on-laonan kaangghuy nyarè bapa'na Dobbs. John pon mèghâ' sèttong polisi bân èpoppo dâri budi kaangghuy ngala' dâ' saragamma polisi rèya. Akhèrra John pon manyamar dâddhi polisi. John pon langsung entar dâ' bapa'na Dobbs. È dinna' John ngako bahwa John rèya èsoro bân Dobbs sopajâ'â bisa abebasaghi bapa'na Dobbs dâri penjara. Akhèrra bapa'na Dobbs pon parcajâ bahwa John rèya èsoro bân Dobbs. John pon langsung nèmbak dâ' paghâr sè bâdâ neng penjara bân ngibâ buru dâ' bapa'na Dobbs. Saamponna kalowar dâri penjara, ternyata John pon langsung èamba' bân kancana jhughânan bân Travis kalabân ngangghuy mobil. È dâlem mobil, ketika John lengah, bapa'na Dobbs pon nyèkep sèttong obeng kèna. Sèngkat carèta, akhèrra dâpa' neng sèttong kennengngan sè è dimma John rèya nyoro kancana jhughânan Travis kaangghuy molè. John mangkada kadhibi' entar dâ' markassa Dobbs kaangghuy negosiasi sopajâ bisa morop bapa'na Dobbs rèya bân jhughânan Luke. Akhèrra bapa'na Dobbs pon tao tojjhuna John rèya, bân jhughânan tao bahwa ana'na John èculik bân Dobbs. Sedhengan è kennengngan laèn, Dobbs teppa'na bâdâ è tengnga parjhâlânan kaangghuy ngèrèm narkoba, bân tiba-tiba Dobbs pon ètelpon bân bapa'na. Akhèrra bapa'na ngako bahwa satèya engko' teppa'na abhâreng bân John. Jhâ' sampè' ana'na John rèya matè, mon kakè ta' terro engko' matèya. Akhèrra kèna John bân Dobbs pon ajhânjhiyân neng sèttong kennengngan kaangghuy negosiasi antarana bapa'na Dobbs bân jhughânan bân Luke. Sèngkat carèta, Dobbs pon dâpa' neng kennengngan sè èmaksod bân ternyata è dinna' rèya Dobbs jhughânan teppa'na negosiasi juwâl bellî narkoba, bân tiba-tiba John dâteng è lowar kalabân ngangghuy mobil. John pon langsung nelpon Dobbs kèna bân ngabâlâ bahwa John ampon bâdâ neng adâ'na kennengngan jiyâ. Akhèrra John pon bân bapa'na Dobbs kalowar dâri mobil, sè ternyata bapa'na Dobbs rèya è tabu'na bâdâ shotgun sè ternyata sangajâ èsabâ' bân John. Jhughânan è dinna' Luke bân Dobbs pon jhughânan kalowar dâri markassa. Akhèrra aksi negosiasi pon kadhâddhiyân. È bâkto negosiasi, tiba-tiba John ècoco pokengnga bân bapa'na Dobbs kalabân obeng sè ghellâ' ampon èsèkep. Akhèrra bapa'na Dobbs pon dhuli berka', jhughânan Luke padâ berka' kèya kèna, tapè tiba-tiba bapa'na Dobbs labu bân akhèrra shotgun aktif sè langsung nèmbak dâ' tabu'na. Akhèrra Luke èpèghâ' polè. Bân akdhegghân ba'-tèmba'an kadhâddhiyân polè è dinna', maskèpon John rèya pokengnga marè ècoco, tapè John ghi' jhâghu, ghi' bisa makala dâ' sadhâjâna ana' buwâna Dobbs. Sedhengan è kennengngan laèn, Dobbs bân sala sèttongnga ana' buwâna teppa'na buru kalabân aghunaaghi helikopter. Tapè ternyata John ampon bâdâ è dâlem helikopter jiyâ kèya kaangghuy nyalamettaghi Luke. Tapè tiba-tiba ètemmo bân Dobbs. Akhèrra ba'-tèmba'an bân parkèkèdhân pon kadhâddhiyân antarana Dobbs, John bân jhughânan ana' buwâna Dobbs. È dinna' kèna ternyata John kowalahan ngadhebbhi duwâ' orèng rèya amarghâ sèttong labân duwâ', tapè ternyata John ghi' bisa matè'è dâ' ana' buwâna Dobbs. Akhèrra pertarungan terakhir antarana Dobbs bân John pon kadhâddhiyân. È dinna' John ternyata kala kèna, tapè ontong ketika John ètèmba'a cèthagghâ bân Dobbs, ternyata tèmba'na jiyâ la tadâ' peluruna. John ghi' bisa salamet, tapè amarghâ la pegghel kèna, akhèrra Dobbs pon anèyat mowang John dâri attas helikopter. Tapè neng detik-detik terakhir, ternyata John ghi' bisa bangkit bân satèya Dobbs sè èpaghâgghâr dâri attas helikopter. Bân amarghâ parkèkèdhân jiyâ kèna, ternyata helikopter rosagghâ bân ghâgghârâ, sampè' akhèrra helikopter pon ghâgghâr ongghu. Tapè ontong ternyata John bân Luke sempet alonca' ngangghuy parasut, sè akhèrra John bân Luke pon salamet, bân film pon tamat.